Horas. Horas. Horas ma di hita. Horas. Saluhutna. I do. I do. Jadi, dokkon lagu i nangkaning. Orang ketiga. Olo do, alek manggabe orang ketiga. I do. Sorry ma jo ito, lagu i do. Ndang pola di hita orang ketiga, TK. Ndang di hami, betul. Hamu mamak. I do, Bang. Jadi, molo diboto ahu, Dek, nuaeng. I do. Lagu on, lagu na lagi tenar sonari do. I do. Godang hian do na mangendehon on. Ndang holan lagu, Kak. Situasi sonari pe, i do na model na te. Amen. I do, jadi mauliate ma tutu. Tutu hata mauliate ma nang tu hita saluhutna, Anggi. I do, olo, Kak. I do, pajumpang hita muse di acaranta na uli on, Horas di Rantau. I do. Tu saluhut angka damang nang dainang naung mamete-mete, Anggi. I do. Mamete-mete acaranta on. Na lagi bersantai, manang di dia pe nasida, manang Manang na karejo dope ate. I do, manang na karejo, manang na bersantai, horas ma tutu saluhutna. Horas. I do. Jadi, na mandongani damang nang dainang di bagasan saborngin on, ahu Endang Marlina boru Siregar, dan ahu Risma Haneti boru Tambunan. I do. Jadi, molo dibereng damang nang dainang sonari, antar songon asing donganku. I do. Ahu pe on dope baru huida imana. Jadi, par dia do ho, Anggi? Oh, molo ahu par Pasir Putih do, Kak. Par Pasir Putih. I do. Jadi, molo dainang pangintubu, boru aha ma, Anggi? Dainang pangintubu, olo, boru Gultom. Gula tomat. Imana do mandok gula tomat. I do tutu, bah. Jadi, tetap do hita buka line telepon, Anggi. I do. Di 0761 566807 di toru on. I do, di angka pemirsanta na naeng kirim salam, na naeng mamillit lagu, annon, boi, ma-request, boi, Kak. Manga-request pe boi do. I do. Molo sonari ito nami ndang dohot ate. Ndang dohot. Alana adong ulaon nasida ate. Ulaon nasida na denggan. I do. Ulaon na uli. I do. Jadi nangkaning, hera-hera jam piga ma ho, Anggi, tu son? Ahu pe tarsonggot nangkaning dohot. Jam 8, Kak. Jam 8 nangkaning, iya, songon i songko ate. Oh, iya. Jadi manonton do halak uma dohot bapa i jabu? Ah, manonton. Horas ma halak uma dohot bapa. Horas ma tutu. I do. Jadi nuaeng hami ma jo na mandongani angka damang nang dainang manang, i do, di maringanan, Anggi. Oke. Jadi nga karejo, Anggi, manang na lagi kuliah, manang na songon dia do? Kuliah dope ahu, Kakak, semester 6. Oh, kuliah semester 6. I do. Jadi marga aha ma dongan-donganmu nuaeng? Ah, ndang adong dope, Kak. Ndang adong dope ninna. Ndang adong dope. Kesempatan ate. I do. Asal kesempatan gabe halak na patoluhon. Ah, unang tong, unang tong patoluhon ate. I do, da, bah. Jadi, na minggu na salpu, olo, memang tarayahon ulang tahun ni Horas di Rantau. Selamat ulang tahun ma di Horas di Rantau. Iya, berjaya selalu ya. Amin. Langsung adong nomor telepon, Anggi. Oke. Tangkap ma jo. Oh, mangkak, Kak. Oke, langsung. Horas, selamat malam, Horas di Rantau. Horas, selamat malam. Horas, selamat malam. Marga aha hita, ito? Hasibuan. Oh, Hasibuan. Marga Hasibuan. Sian dia hita, ito? Sian Palas, Padat Karya. Sian Palas, Padat Karya. Oh, Padat Karya. I do, lambung ni Longgar Karya. Iboto ho ni rohangki, Bang, malo do. I do. Jadi boha do kabarta nuaeng i, ito? Boha? Boha do kabarta, baritanta sian Padat Karya? Padat Karya. Oh, sehat. Sarupa ma di, sehat be. Sehat-sehat do ate, ito, mauliate ma tutu. Jadi molo angka keluarganta? Sehat do, ito? Sehat. Oh, puji Tuhan. Boru aha do eda i? Boru Pasaribu. Oh, Boru Pasaribu. Berarti martante do au, Puang. Ah. Maruda ningku. Dok, alana mau martante, Kak. Alana omakku boru Pasaribu. Oh, i do ate. Betul. I do. Aso tabo ate, uda? Wah? Aso tabo, maruda ma hita ningku, aso jonok. Oh. Boi. Boi. Jadi molo angka tetangga, tetangganta sehat do nuaeng? Boi, jo? Molo angka tetangganta sehat do nuaeng disi? Sehat do nian sude, tong sehat tetangga sude, satu ginjangan setorion. Mauliate ma di Tuhan ate, ito. Mauliate ma tutu. Jadi marsalam-salam nama itongku nuaeng, eh, udakku. Uda. Iya, salam-salam ma tu si nian, tu angka Batak sa-Pekanbaru on nian. Sehat-sehat sude, horas ma nian sude. Horas. Horas ma tutu, tu ise muse, uda? Ma, boi memilih lagu ate? Boi. Oh, langsung mau memilih lagu? Nah. Oke, langsung kita tampilkan daftar lagu untuk udakku na di Simpang Padat Karya. Padat Karya. Na dia ma di uda? Uda ma nuaeng halak na parjolo on. Anak na burju. Anak na boru. Na dia? Anak na burju. Oh, nomor sada, Kak. Nomor sada. Anak namboru, i do nuaeng i, Uda? Anak namboru do. Anak ni namboru. Anak ni namboru. Aha ma te, on ma. Berarti nomor sada i ma te, anak namboru i ma. Alai hera adong do hubege di samping ni Uda i, di samping ni Uda i. Seseorang. Boru Pasaribu i. Oh, boru ni raja i. Salam ma tu eda ate. Ah, horas tante. Songon na huboto do nuaeng manang boha parsenyumna. Senyum-senyum gembira ate, Kak. Toho di. Apalagi molo lagi manonton songon i kan. Iya, pasti bah. Jadi adong dope hera-hera na tinggal, Uda? Ndang adong be nian da. Kirim salam ma tu ito na dua i ate. Oke, oke, oke. Sahat. Sahat ma tutu. Mauliate ma Uda da. Mauliate nang tu tante bah. Oke. I do, horas ma tutu. Horas. I do. Jadi mauliate ma tutu ate anggi. I do, Kak. Pasahatonta tu udangku na baru martelepon. Di sian Padat Karya ate. Padat Karya. I ma udangku marga Hasibuan dohot tanteku boru Pasaribu. I do. Nangkaning halak i salam-salamna pintor tu saluhut do. Ndang pola adong tu son, tu son, tu son. Ndang pilih-pilih ate, Kak. Ndang pilih-pilih. I do, pintor didokkon do tu saluhutna. Jala mangkonai do tu saluhutna. I do. Angka. I do na denggan. Na adong di Riau on. I do. Tarlumobi na adong di Pekanbaru. I do tutu, jala nangkaning pe mamilik lagu do anggi nomor sada. Boru ni namboru. Anak ni namboru. Oh, anak ni namboru ate. Namboru, namboru. Ingkon anak namboru da to. Anak namboru, bah tariban. Tariban, i do. Unang jadi mardongan biasa. I do. Asal unang jadi halak orang ketiga tahe. Unang, sai dao ma i. Sai dao ma i pung. I do, jadi tidak berlama-lama ya, langsung kita putarkan lagu nomor satu dari da. Anak ni namboru. Oke, nga taputar nangkaning sada lagu. I do, judulna aha ate? Anak ni namboru ate. Anak ni namboru. Pangidoan ni ito, udangku, marga aha ate, Kak? Hasibuan. Oh, i do ate. Simpang Padat Karya. Tanteku boru Pasaribu. Oke. Mauliate, mauliate ma tutu ate, jala tetap dipaihut-ihut acaranta on sahat tu jam 10 lewat otik. Oh, otik ate, Kak. Ndang boi godang? Hah? Ndang boi godang? Boi do pagodang. Alai putus halak i ma. I do da bah, jadi tetap tabuka line telepon ate. Di 0761 566087, di toruan adong do. I do, ala sitia dope au do anggi, ho ma dongani damang nang dainang, manang di dia pe nasida maringanan. Adong do nuaeng on ate, molo songon kakak di jabu, molo lagi manonton, kan na so boi do ibaratna tontonon muse hita kan. Molo lagi manonton, mangallang gadong ma on. Mantap do ate, Kak. Mangallang gadong na irobus. Minum teh manis, manang kopi, tabo i ma manonton acara. Molo hami roti gabin do, Kak. Roti gabin dohot teh kan. I do. Jadi tu angka pemirsanta na naeng martelepon, boi do tong dipaboa angka boa-boa, contohna songon pesta bona taon, parmargaon, parsahutaon, i do kan. Boi do tong naeng marsalam-salam, mamilik lagu, mangarequest lagu, jala na naeng adong pe angka na naeng bintang-bintang tamunta tu joloan nari on. I do, boi do idokkon sonnari, boi do ipasahat tu hami, asa boi annon tasimpan i, i pudi jo ate. Adong muse live music, Kak. I do da bah. Jadi piga ma hamu anggi, marhaha anggi? Onom hami, Kak. Onom ate. Onom. Jadi na papiga hamu? Paopathon. Na paopathon. Jadi molo kakak-kakak ate nuaeng marhasohotan? Kakak nga tolu, tolu tong marhasohotan ate. Oh, i do ate. Ho nama ate? Hapahato ma. Tolu nai hami, Kak. Oke, selamat malam. Horas di rantau. Horas di rantau. Horas. Horas, itongku, horas. Marga aha hita, ito? Marga Pasaribu. Oh, Pasaribu. Pasaribu, martulang do au. Tulang do kakak ate. Di dia tinggalta, tulang? Di Sidikalang, ito. Oh, Sidikalang. Di Sidikalang. Jadi molo tinggalta sonnari, tulang? Di Pekanbaru? Ndang, na lagi di huta do sonnari, Sidikalang. Oh, jadi langsung martelepon sian Sidikalang tu Riau Televisi ate, tulang? Olo, namboru. Bah. Berarti na lagi live streaming do nuaeng, tulang, sian huta? Korek. Na lagi live streaming do manang na holan martelepon? Ah, sekalian manang lepas rindu. Jadi, boru aha nantulang niba i, Tulang? Ah, boru Naibaho. Oh, boru Naibaho. Naibaho. Jadi, dohot do nantulang i nuaeng mulak tu Sidikalang? Dohot do. Oh, sehat do nian. Angka pasukan nga piga, Tulang? Ah, angka pasukan nga piga tutu, Tulang? Ndang adong dope anggo pasukan, baru dope mangoli 6 bulan na lewat. Oh. Oh, sai tor hatop ma di, amen, diandor ate, Tulang. Dohot nantulangku. Amen. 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 Jadi sehat do nian angka natuatuanta di huta? Ah, puji Tuhan, sehat sude tu, sehat. Ah, mauliate ma di Tuhan, ate. Sehat, mauliate ma di Tuhan. Jadi na marhua do, Tulang, nuaeng mulak tu huta, na rangkum, na marpesta do ra, bah? Olo, na denggan, ate. I do. Adong pesta, i do. Oh, adong pesta, ate. Jadi molo di Pekanbaru i tadi dia tinggalta, Tulang? Di Perawang, ito, Perawang. Oh, di Perawang. Oh, Perawang. Oh, iya, iya, iya. Bapakku pe marjualan di Perawang do, Kak. I do? I do. Jadi di dia ma, Tulang, di Perawang? Di kilo 5. Oh, kilo 5. Kilo 5. Iboto ho do nuaeng i, Dek? Ndang huboto, Kak. Suku bapak. Molo saja mau suku nate. Ido. Jadi, Tulang, dison adong kan salam-salam, adong mamillit lagu. Jadi parjolo ma, Tulang, marsalam-salam tu ise ma parjolo, Tulang? Oke, titip salam ma tu hita angka Batak sude na adong di Pekanbaru on. Oke, sahat, Tulang. Kirim salam muse tu kakak niba na adong tinggal di Perawang. Oh, oke. Mudah-mudahan ma angka tamba rejeki, ya, di hita sude angka halak Batak di na Pekanbaru on. Amin. Ah, holan i ma, Tulang. Oh, tu angka keluargata na di huta marsalam-salam, Tulang? Ah, enggak, sekalian ma angka keluarga na di huta, angka na manonton TV, RTV. Oh, olo, Tulang. Sahat ma tutu, sahat ma na uli na denggan. Jadi dison, Tulang, adong daftar lagu, adong opat nai, nomor sada nangkin nga diputar. Nga dipillit, ate. Heeh, hira-hira na dia ma di Tulang, hujahahon ma, Tulang? Oke, tuh. Oke, kita tampilkan dulu ya, daftar lagu untuk Tulangku Pasaribu. Na lagi di huta nuaeng. Adong dison Asa Sombu Roham, na patoluhon ada Burju ni Damang Dainang i, Leleng Hupaima, Tubu ni Marga. Nomor tolu ma i, tuh, Burju ni Damang Dainang i. Oh, nomor tolu, Burju ni Damang Dainang i. Ido tutu, bah. Burju ni Damang Dainang i, ndang hasuhatan. Sahat tu manang andigan pe, ate, Tulang? Sahat tu balga pe, ndang hasuhatan, Kak. Ndang hasuhatan. Jadi kira-kira adong dope na tinggal, Tulang? Angka sipasahaton ni Tulang? Ah, tu halak ito na dua, mudah-mudahan ma tamba muse. Sehat. Tamba bagak muse wari. Olo, Tulang, amin. Ido tutu, mauliate ma i, Tulangku, bah. Oke ma, Tulang, jadi otak ni on nama pangkataionta, Tulang? Oke, horas ma i, Tora. Oke, horas, Tulang. Eh, horas, Tulang, bereng ma nian. Mauliate ma tutu, ate. Sian huta, ate, Kak. Langsung sian huta. Sidikalang, bah. Udah. Sidikalang kota na uli. Ido, molo Sidikalang on ninna, songon do haroroan ni kopi, haroroan ni tarutung. Ido. Onanna pe, onan na balga do isi, adong do i lagu ni abangku dohot angkangku, si Oko Siombing. Alai saonari ma na di pangarantoan. Oh, di pangarantoan, ate. Ido, nangkin i mamillit lagu, Tulangku, Burju ni Damang Dainang i. Ido, da bah toho do i. Anggo i nga huakui i da, Bang, i. Ido, Kak. Ido. Mulai sian na metmet, mulai sian na di bortian, mulai so adong dope hita. Sahat tu sadari on. Ido. Sahat tu sadari on, sahat tu manang na andigan pe, ndang tarbalashon anggo Burju ni Dainang. Ido. Dilahirhon, dipagodang. Dipagodang. Bah, ndang tarhatahon sude ma i. Jadi ndang sala hata i mandokhon Burju ni Damang Dainang i, Debata do na tarida. Debata do na tarida. Ido, au pe, bah, songon na so sabar au pe mangolu lagu on. Ido. Langsung saja kita putarkan lagu nomor tiga. Tiga. Burju ni Damang Dainang i. Dainang i. Ido. Oke, ima nangkaning lagu na pinillit ni tulangku, ndang sala pamillitna i. Burju ni Damang Dainang i. Damang Dainang i. Toho do i tutu. Salut angka poda na pinasahat ni damang. Poda na denggan do i kan, Kak? Ido, ndang adong poda na so denggan. Ndang adong na so denggan. Ido, alai molo poda tarsongon na, boha dohononku ate, na songon na tegas, adong. Adong. Alai anggo na so denggan, ndang adong. Ido. Ido, da ba di halak Batak on, makana didokhon, di halak Batak on makana didokhon tangkap ma jo telepon. Annon ma talanjuthon ate. Ido. Oke. Selamat malam, Horas di Rantau. Horas, Ito. Horas, Itongku, horas. Marga aha, Ito? Nainggolan sian Rumbai. Oh, Nainggolan. Pas ma. Par Rumbai ate. Itongku Nainggolan sian Rumbai. Horas do ho, eh, horas do ho, bereng ma nian. Sehat do, Ito? Sehat, sehat, Ito. Ido, sian suarana i pe memang hubege tarsongon na sehat do. Fit ate, Kak. Jadi molo songon parkantongonta, sehat do ate, Itongku? Pasti do sehat, ya? Terkendali. Oh, aman terkendali. Di dia, Ito, di Rumbai, asa ro jo iba maminjam? Jalan Paus, Ito. Di jalan dia, Ito? Jalan Paus. Oh, di Jalan Paus di Rumbai ate, Ito. Jadi molo Itongku nuaeng nga marhasohotan, nga adong eda niba i? Nga marpahompu, Ito, boru hasian. Boh. Oh, ido. Nga keluarga besar ate, Bang. Ai songon na awet muda hubege suara i, bereng ma nian. Suara i da. Eh, suara i songon na awet muda. Ulaning, halakna pe tampak i do, Bang. Ido. Ganteng ate, Kak. Ido da. Apalagi Itongku, bah. Ro ho tu Rumbai, Ito. Boha, Ito? Ro, Ito, mardalani tu Rumbai. Boi, boi, Ito. Molo adong annon angka tingki na denggan, boi hita pajumpang ate, Ito. Ro pe hita tu sana, ate, Kak. Ido. Ndang pe janjihon, janjihononhon waktuna, alai sai adong ma tingki na denggan, boi hita pajumpang. Ido. Di angka ari na denggan da, Itongku, da. Olo, Ito. Jadi di dia do bona pasogitta nuaeng, Ito? Par dia do hita sebenarna? Bona pasogitta? Oh, bona pasogit. Asli sian Samosir, mangaranto tu Simalungun. Oh, Samosir. Oh, mangaranto tu Simalungun, arah tu Siantaran. Ido. Mangaranto ma muse sahat tu nuaeng. Pekanbaru. Di Pekanbaru ate. Mangaranto muse tu Pekanbaru. Dua hali mangaranto ate, Kak. Dua hali mangaranto. Ia, menetap ma nuaeng, Ito. Ido tutu, bah. Jadi boha do songon cuaca nuaeng disi, Ito, boha do, nga golap? Songon na golap, boha do. Alai lambok-lambok. Oh, ido ate. Lambok ate, ndang udan. Ido, molo songon na lambok, tabo do memang. Ido, molo tarsongon na mohop, harse ninna kan. Molo songon na ro udan, ngali ninna. Jadi molo songon na lambok on, lambok do. Oh, di siluluan. Ndang i tahe, Ito? Ido. Jadi salam-salam ma jo, Itongku, nah lagu tu ise ma, Ito? Tu hamu na dua ma parjolo. Bah, mauliate ma tulang. Ar tulang mauliate. Tibu hamu dapotan rongkap. Molo au marhasohotan au, Ito? Oh, nunga. Olo, andingkon nama. Marga Situmorang, Bapak. Amang. Oh, Situmorang. Marga Situmorang, Amang. Parderude. Parderude, i do. Molo Situmorang on ninna parjuji na talu, boi ingkon ma, ingkon monang. Inna halak i ma i. Inna laguna i. I ma tutu. Ai i do. Asa ma unang gabe marjuji ate. Marjuji. Unang. I do, bah. Adong muse tulang, salam-salam i? Salam-salam, Among. Salam-salam ma tu sude na mambege na manonton Horas di Rantau on. Oh, sahat tulang. Oke. Sahat ma tu na manonton, bah, ma dohonon i. Tong ma sahat nimu, Among. Dihusip ho na logo i kan? Eh, i ma tutu. I do, bah. Ai i ma tongon. Jadi di son na Simalungun. Boha na hata Simalungun, Among? Ai i ma tongon. I do, pas do i. Tanda do naung leleng halak Among tu Simalungun, bah, mangaranto. Diingot dope sahat tu saonari. Ingkon songon i do, Kak. I do na na baga. Alana kan hita Batak on ndang holan Batak Toba. I do. Adong do Pakpak, adong do Dairi, Toba, Simalungun, Mandailing. Godang ate. I do. Disi do da baha muratta sada. I do. Marragam-ragam, mari sada. Jadi di son, Among, adong hupillit hami lagu ate, Kak. Lima sipilliton, alai dua nga diputar ate. Holan tolu ma, Kak. Tolu nai nama tinggal, Among, daftar lagu na naeng sipilliton. Na naeng siputarhononta borngin on, hira-hira na dia ma nuaeng di Among. Kita tampilkan untuk Amongku na di Rumbai. Rumbai. Marga Nainggolan. Nomor 3 i ma di hita, Among. Asa Sombu Roham, Leleng Hupaima, Tubu ni Marga. Nomor 4 i ma, nomor 4. Nomor 4, Leleng Hupaima. I do nuaeng, Among? Halo? Halo? Na putus, Kak. Ah, putus. I do. Holan dipillit Among i nangkaning putus. Putus. Dapot tinggal sahat. Nggak sahat. Leleng Hupaima inna. Iya. Berarti nangkaning leleng dipaima tulang i hita ate, Kak. I do. Berarti nangkaning sian jam 9. I do. Sian mulai jongjong hita. Sai dipaima hita, ate. Sai dipaima. Andigan do masuk kan, andigan do masuk kan. Alai tarbalos do na nipaimana i. I do. Sanga do Among i marsalam-salam. Sanga mamillit lagu. Iya, sanga mamillit lagu. Cuma ndang sanga mandok. Mauliate, Kak. Asa be hita na martelepon. I do. Alai sanga do hita diorahon ro tu jabuna, tu bagasna. Mauliate ma tutu di amongku, bah. Marga Nainggolan na di Rumbai. I do, na di Rumbai. Anggo sasuara nangkaning suarana. Oh, anak muda do suarana. Anak na muda do ate, Kak. I do. Anak na muda dope on, songon i kan. I do. Alai nga marpahompu, ate. Hape nga marpahompu, i do. Sai saluhut angka pahompuna tutu angka pinomparna. Oh. Sai anggiat ma sehat-sehat, ate, sude. I do, sai anggiat ma sehat-sehat. Sai di bagasan las ni roha. I do. Tarlumobi amongkon sehat-sehat. Amin. Paihut-ihut angka pinomparna, i do, ate. Jadi, nangkaning naeng manungkun aha tahe, Dek? Aha i, Kak? Adong nangkaning tolu kakakta naung marhasohotan kan? Sada kakak, dua abang. Oh, i do? I do. Molo kakak on tu marga aha ma marhasohotan? Pakpahan. Pakpahan. I do. Oke, molo abangta nomor dua? Ito, na ito to? Na umbalga do na baoa. Oh, na balga, itonta na balga on? Boru Sihombing. Boru Sihombing. I do. Sihombing biasana Parsiborongborong di, parobus-obus. Daong. Daong, Parsamosir di mana? Parsamosir. I do. Jadi, na patoluhon? Boru Situmeang. Boru Parsibolga. Situmeang. Parsibolga, i do. I do. Jadi nga godang be tutu angka pomparan ni among dohot inong nuaeng i, Jawa, nga mamora be, ate. Onom. Onom, ate. Onom. Onom tamba dua parumaen. Dua, sada parumaen, dua hela. Sada parumaen, dua hela. Eh, tarbalik, ate. Nga hudokkon nangkaning tu ho, Dek. Au do na sala ate, Kak. Nga hudokkon nangkaning. Sada hela dua parumaen. Ah, i do. Sada hela dua parumaen. I do tutu, songon i ate, bapak dohot inong nuaeng, hipas-hipas ma tutu paihut-ihut angka gellengna. Amin. Sai ma, anggiat ma ganjang umur halak bapa dohot uma. Ai do, i do na pinarsinta da, bah. I do. Ganjang ni umur, hahipason na manongtong. I do. Oke, tidak berlama-lama, langsung kita tampilkan lagu nomor 4. 4. Leleng Hupaima. Hape dung huulak ho, ndang sasada ho, nunga diose ho janji na tabaen. Marsapata tu ho ma au. Ito na lagu. Marsapata tu ho ma au. Ito na lagu. Marsapata tu ho ma au, ito na lagu, inang. Inang, sai dao ma angka sapata pu. I do. I do, bah, molo tung so saut pe ate, denggan marsihorasan ate. I do, Kak. Asa sai dapot, sai, denggan sirangna ate. I do, asa sai dapot angka na uli na denggan. I do, bah. I do, bah. Molo didokkon rongkap, rejeki, maut nunga diatur Tuhan i. Di tangan Tuhan do sude. Eh, i do, ingkon marsirang do na so marrongkap, ndang boi marsapata. I do. Alai goarna pe lagu. I do. I do, da, bah, kadang kan lagu on hapuasan ni angka roha do. I do, tutu do i, Kak. I do, da, bah. Jadi mauliate ma tutu nangkaning, bah, tu amongku Nainggolan naung mamillit lagu Leleng Hupaima ninna. Leleng Hupaima. I do, memang molo nga songon na tarpaima iba hape tong kecewa, boha ma dohonon, iya kan? I do, Kak. Jala masuk muse telepon, langsung ma adik ma jo mangangkat. Halo, selamat malam, Horas di Rantau. Horas. Horas. Horas, Ito, marga aha, Ito? Marga Harianja, Pang. Marga Harianja. Holan dipaboa margana i. Tarputus ate. Tarputus. Oke, tetap do tabuka ate, anggi. I do, Kak. Line telepon di 0761566087. Jala i tor adong. Huangkat ma jo, Kak. Olo, Kak, Kakak ma jo mangangkat. Oke, selamat malam, Horas di Rantau. Horas di Rantau. Horas. Horas, Ito, Kak, horas. Songon na tabo parengkel ni Ito, marga aha, Ito? I do, bagas, asal pariban, Kak. Amang tahe, mauliate ma i tu Tuhan. Marga aha huroha Ito, Pariban? Pariban. Unga tama gagu. Marga aha? Gultom, Eda. Gultom. Marga Gultom. Tulang do ate, tulang. I do, songon na bagak paribanhon i na, aha pariban ni ngomong seka. Tulang, tulang ni marga. I do ate. I do. Asal unang gabe tulang-tulang. I do, unang ma partulang ate. Unang partulang, unang parito. I do. Jadi, di dia do tinggalta, Ito? Uakku, Eda. Uakku Boru Sitompul. Oh. Boru Sitompul? Oh, ma do Boru Sitompul nuaeng? Olo, Eda. Nantulang i do Boru Sitompul. Oh, olo, olo, Nantulang. Marnantulang ma iba ate. I do. Di dia tinggalta, Nantulang? Di Palas. Di Palas. Iya. Di dia ma hita di Palas, Nantulang? Hami pe par-Palas do hami. Di dia? Di Tobasa. Di Tobasa? Iya, iya. Oh, molo hami pastoran i ma hami tong. Sarupa par-Palas do hita. Jadi boha do kabar disi, Nantulang? Oh, baik aja. Baik, baik. Mauliate ma Tuhan. Jadi molo angka keluargata nuaeng? Sehat do, Nantulang? Sehat-sehat saja. Sehat-sehat saja. Molo angka parkarejoanta lancar do nian sude? Apa, Eda? Molo angka parkarejoan? Kerjaan kita, Eda. Lancar do sude? Oh, lancar. Puji Tuhan. Angka pembukuan? Pembukuan. Angka pembukuanta, parhepengonta? Bah. Na songon na paura ku, na suku-suku ki. Agak sensitif molo parbukuan ate, Kak. Memang molo mangkatai soal hepeng memang agak sensitif do. I do, Tulang, jadi tetap do. Ndang pola boha i. Mauliate. Alana mungkin di luar adong udan, manang jaringan kurang bagak. Jaringan susah. Molo sa-Palas nuaeng tu son nga heran dao. Nga dao antong. I do, bereng sai isi guga ia bangun do iba, lupa be iba ni. I do, ala dua nangkaning naung putus na manelepon ate. Hita ma jo mamillit lagu sahali on ate sebelum closing annon. Taputarhon ma jo ate, anggi. Nomor piga, Kak? Nomor piga di Kakak? Nomor 5, Tubu ni Marga. Langsung saja kita. Mari hita markobun suhat, ulang lupa hita mancabut hai. Tu sidung tuan ma hita na manuat, angka na lalu ma i angka lagai. Mari hita markobun suhat, ulang lupa hita mancabut hai. Tu sidung tuan ma hita na manuat, nangkan na lalu ma i angka lagai. Baru aha na dibuat i? Sigerumun te di sigalangan i, bayo aha na di bagas ni. Sidaulang i di pintu padan i, baru aha na dibuat i? Siborusut i sian panyabungan i, bayo aha na di bagas ni. I do, bereng ma kalau mau di bangga kita do. Au mekko man, mekko man so marsipatu ke au. I do, mauliate ma tutu bah tu saluhut angka pemirsa setia ate anggi, manang dia pe nasida maringanan. Tarlumobi angka naung masuk nangkaning teleponna, mauliate ma tutu. Saluhutna itongku do sude, dang adong eda. I, tulang pe sude. I do, angka kaum baoa Adam do sude ate na telepon. Horas-horas ma tutu. Sai anggiat ma tamba pasupasu tu joloan ni ari on. Amin. I do, molo saotik bah anggi, salam-salam pasti na tu omak, keluarga, bapak kuat i. Jadi kita sai langsung pas nian pas pardagingon lalu pas pardagingon ate, panjang umur kita banyak panggakan. Amin. Lancar sude kegiatan ate, Kak. I do, tu angka adong paribanku bah. Simon Binsar Simatupang. I do, didokkon i ma nangkaning. Salam-salam jo bo, manonton au, ina. Molo so salam, so botona ho i kantor, leman. Au nanda, Kak, saotik da. Daripada ho na so i kantor, hudok hokian ma. Simon Binsar Simatupang. I do, manang Bapak ni si Karisa. Nga tong mar-Bapak ni si Karisa. Salam-salam tu itongku do na paling bungsu, Hot Lambas Tambunan, sai aha ma ate. Sai saut ma sude aha na diparsinta, i do. Sai pintar ma ho di sekolah, anggi. Tu ibotongku si Rini, sai sehat-sehat ma hita, Ito. Ibotongku tahe, lupa. Tu Uma dohot Bapa, sai sehat-sehat ma Bapa, sai dilehon Tuhan ganjang umur, sai lancar ma sude kegiatan dohot lancar ma rezeki. Amin. Amin, i do bah. Adong saotik boa-boa bah. Ah, i, Kak. Alana di bona pasogit nuaeng di Onan Hasang. I do. Di Pahae Julu ate. Adong nuaeng ingkon mangurupi hurianta HKBP. HKBP, jadi ate. Tu angka pangaranto saluhut par-Pahae na adong di Riau, khususna na adong di Pekanbaru. Adong naeng mangalehon rohana, mangalehon saotik na pansarianna manang rezekina sian Tuhan, na naeng mangurupi hurianta na lagi sedang proses dipadenggan, i do, renovasi bangunan. Nuaeng ingkon atapna i na naeng dipadenggan, ala nga bocor molo marminggu da bah. Alai molo nomor aha ni, nomor aha do, panitia ni HKBP na, ari Kamis ma hupasahat hami alana naeng Kamis na mendatang ate. I do hupasahat hami pe, molo angka adong rohana naeng mangalehon saotik, sian na nijalo, sian na tajalo Tuhan i, nungnga boi ma dipasahat ate. I do. Alai ari Kamis pe hulehon hami nomor, Kamis depan. Nomor rekeningna. I do, i do bah. Jadi mauliate ma tutu tu saluhut bah, adong edangku na tetap setia mandongani au setiap Kamis dari jam 9 sampai jam 10 ate. Jam 10. I do. Tusi adopangku nuaeng na karejo nuaeng di luar kota. Molo pas mulak annon hati-hati, sehat selamat, sehat tu na di jabu. Amin. I do. Tu anggiku Elizabeth Rosiana Sagala. Tu saluhut ma angka dongan-donganku na so boi tardokkon au sada-sada, sai horas-horas ma hita saluhutna. Oke, akhir kata ya. Saya Endang Marlina boru Siregar. Saya Risma Haryati boru Tambunan. I do, mewakili kru yang bertugas mengucapkan terima kasih banyak. Pagi-pagi langsung di hari Kamis. I do, hari Kamis minggu na naeng ro ate, di waktu dan jam tayang na sama. Sama, i do. Sebagai lagu terakhir ate, adong hupasahat hami. Lagu terakhir, Kak. Masa bereng mau, Bang? Di sana adong lagu Asa Sombu Roham. Tabereng ma tutu. Oke, horas.